नमस्कार। त्रिक्खे सुआल दे अज्जै दे अंक च तुंʼदा सारें दा मता मता स्वागत ऐ। दर्शको, अज्जै दे अंक च तुंʼदी मलाटी करवाने आं इक बड़े गै मशहूर क्लासिकल डांसर नृत्यश्री दीपक दत्ता हुंदे कन्नै। दीपक जी, तुंʼदा मता मता स्वागत ऐ। मैं चाहगा जे सभनें शा पैह्ले तुस दर्शकें गी अपने बारे च संक्षेप च किश आपूं गै दस्सो। राजेश्वर सर जी, तुंʼदा बहुत बहुत धन्यवाद कि तुसें अज्ज मिगी एह् मौका दित्ता कि तुंʼदे इस बड़े मशहूर जेह्ड़ा थुआढ़ा प्रोग्राम चला दा ऐ, त्रिक्खे सुआल च तुसें मिगी आने दा मौका दित्ता। दीपक दत्ता कोलू नृत्यश्री दीपक दत्ता बनने दी जेह्ड़ी यात्रा ऐ, कोई सरल नहीं रेही। इक मुड़ा होइयै शास्त्रीय नृत्य च आना, उसी अपना प्रोफेशन बनाना और अपनियां परफॉर्मेंसेस देना। क्योंकि जिसलै मैं एह् शुरू कीता, उसलै एह् इक लोकें वास्तै टैबू हा कि भी एह् चीज ते सिर्फ कुड़ियां करदियां, मुड़े ते एह् चीज करदे निं। बड़ा औखा रेहा उसलै। मी बहुत कुछ फेस करना पेआ उस दौरान, लेकिन फिर भी मैं सिक्खना शुरू कीता। मेरी मासी सितार बजांदे हे, उʼनेंगी दिक्खी दिक्खियै मैं बड़ा इंस्पायर होया। कन्नै कन्नै जी नृत्य करना शुरू करी ओड़ेआ। फिर रामलीलाएं च करना शुरू कीता। ओह्दे बाद जिʼयां स्कूल च जुड़ेआ, फिर कोई डांस शो होन लगी पे। ओह्दे बाद कालेज च जाइयै फिर मौका मिलेआ हिमालयन कल्चरल फेस्टिवल रे कांगड़ा च जाने दा। लकीली मेरा सिलेक्शन होई गेआ, उत्थै परफॉर्म कीता, फर्स्ट आया। ओह्दे बाद लगातार छे साल मैं उत्थै फर्स्ट आंदा रेहा। इन द मीन टाइम मैं कालेज ज्वाइन कीते दा हा ते पापा चांह्दे हे आर्किटेक्चर इंजीनियरिंग करो। कीती, डरदे मारे कीती, पर कीती। लेकिन जेह्ड़ा मेन जेह्ड़ा मेरा हा ना रुझान, ओह् नृत्य च गै रेहा। और मेरे पिता जी इस चीज ते बिल्कुल भी फेवर नहीं करदे। ओह् आखदे हे कि भी एह् चीज जेह्ड़ी ऐ ना, एह् साढ़ी सोसाइटी इस चीज गी एक्सेप्ट नहीं कर लगी, क्योंकि इक होया ना, ओह् जेह्ड़ा पेट्रियार्कल साढ़ा वर्ल्ड ऐ ना, कि भी मैं हमेशा इस गल्ल गी ना इक जिक्र करना कि भी जेह्ड़ा पिंक ऐ ओह् कुड़ियां वास्तै ते जेह्ड़ा ब्लू ऐ ओह् मुड़ें वास्तै। और एह् इक चीज ऐसी ही जेह्ड़ी दोएं च फिट नहीं बौंदी। कि भी इक मुड़ा होइयै क्लासिकल परफॉर्म करना, ओह् भी अदा ते ओह् जेह्ड़ा रक्स ते जेह्ड़ा ओह् नजाकत ते ओह् बड़ा इक लोकें वास्तै बड़ा होई जंदा कि भी मुड़ा होइयै परफॉर्म करा दा ऐ। लेकिन मेरी मम्मी ने भी बड़ा सपोर्ट कीता। खैर, ओह्दे बाद पद्मश्री बलवंत ठाकुर जी कन्नै मैं थोड़ी देर कन्नै मैं उंʼदे कन्नै सिक्खेआ। ओह्दे बाद कुमार अनिल भारती जी, बड़े बंदे मेरी दुनिया, मतलब, ओह्दे च आए, स्ट्रगल च आए, जिʼनें मी बड़ा मोटिवेट कीता। हरीश कैला सर, तुस बी मेरी रेह् ओ, इंस्पिरेशन रेह् ओ। और यात्रा जुड़दी रेही। पंडित नारायण प्रसाद जी मेरे वास्तै इक मील दा पत्थर बनियै आए। उʼनें मी आखेआ कि विधिवत शिक्षा लैनी ऐ ते दिल कन्नै सिक्खो, क्योंकि नृत्य इक बंदिश दा नांऽ निं ऐ। तू जो करगा, बस ओह्दे च फिनिशिंग लिया, करने दी कोशिश कर, सब अच्छा होग। और उंʼदे आशीर्वाद कन्नै एह् चीज होई। मैं जित्थै बी गेआ, मैं परफॉर्म कीता। 2016 च वर्ल्ड डांस चैंपियनशिप, नटराज अवार्ड, दिल्ली रत्न, नटराज रत्न, Pepsi Star of the Millennium, हून रिसेंटली कल्कि सम्मान, ओह्दे बाद स्टार ऑफ इंडिया अवार्ड, बड़े न। लेकिन सारा श्रेय मेरे गुरुएं गी, जिʼनें मिगी सखाया। मैं पंडित बिरजू महाराज जी गी अपना गुरु मन्नना, बहुत ज्यादा उʼनेंगी मैं मन्नना। मैं इकलव्य आह्ला लेखा उंʼदी पूजा करना, लेकिन नारायण प्रसाद सर ने मी इक रस्ता दस्सेआ। जिन्ने बंदे मेरे कन्नै जुड़े, उʼनें मी सिद्धी राह दित्ती कि उʼनें एह् गल्ल आखी कि लत्तां खिच्चने आह्ले बथेरे होने न तेरी, लत्तां खिचोनियां न तेरियां, लेकिन एह् याद रक्खेआं कि जो तू करा दा ऐ ना, ओह् हर इक दे बस दी गल्ल निं ऐ। मैं केईं बारी आखदा हा, "गुरु जी, कुत्थै फसी गेआं, मैं बड़ा गलत रोल लेई लेआ।" लेकिन उʼनें आखेआ, "रब्ब बी जेह्ड़ा ना टफ रोल उस्सै गी देई सकदा जेह्ड़ा परफार्म करी सकदा।" फेस कीता क्रिटिसिज्म, लेकिन हून एह् ऐ कि भी जिल्लै बच्चे मेरे परफार्म करदे न, नोटिस होआ दे न, लोक दिखदे न, मेरियां परफार्मेंसां दिखदे न, मी विश्लेषण मिलदा उंʼदा कि हां, मी केह् अग्गें अच्छा करना चाहिदा, मैं होर केह् अच्छा करां, ते मी प्रेरणा मिलदी ऐ। ते होर मेरी जेह्ड़ी सिक्खने दी यात्रा ऐ ना, एह् हल्ली तक्कर जारी ऐ। क्लासिकल डांस दी गल्ल कीती जा तां एह् दिक्खने गी औंदा ऐ कि जागतें गी इस पासै रुझान घट्ट गै होंदा ऐ। ज्यादातर कुड़ियां गै शास्त्रीय नृत्य सिखदियां न। जेकर गल्ल दक्षिण भारत दी कीती जा तां उत्थै ते हर घर च हर कुड़ी क्लासिकल डांस सिखदी ऐ। इ'यै किश असें बंगाल च बी दिक्खने च औंदा ऐ। जम्मू च क्लासिकल डांस दा केह् फ्यूचर ऐ? क्या इत्थे दे नौजवान तबके च क्लासिकल डांस पासै कोई इंटरेस्ट ऐ, जां फ्ही वेस्टर्न डांस जेह्ड़ा ऐ, ओह् मता हावी ऐ अज्ज दी जनरेशन उप्पर? इस बारे च तुंʼदा अपना केह् गलाना ऐ? राजेश्वर सर, तुसें एह् गल्ल सुनी होनी ऐ कि भी इक जेह्ड़ा बच्चा ऐ ना, ओह् कच्ची मिट्टी आह्ले लेखा होंदा, कि उसी तुस जेह्ड़े रूप च पाना चाहगे ना, ओह् उस रूप च ढली जाग। जे में बच्चे दे दिमाग च एह् गल्ल पानी ऐ कि बच्चे, तू शास्त्रीय नृत्य सिक्खना ऐ, ते ओह् सिक्खग और ओह्दे च गै पारंगत होग, बशर्ते में शास्त्रीय नृत्य दी खासियत उसी दस्सां। क्या ओह् कुड़ी ऐ, क्या ओह् जागत ऐ। हून जित्थै रेही साढ़ी अपनी डुग्गर धरती दी गल्ल, ते बड़ी शर्म कन्नै मिगी एह् गल्ल आखनी पौनी कि जागत केह्, हून ते कुड़ियां बी पिच्छे होई गेइयां। में इस मामले च बड़ा खुशकिस्मत रेहा, जिʼयां तुसें में पैह्लें एह् गल्ल आखी कि भी कुड़ियें कोला बी ना जागत इस चीज च ज्यादा अग्गें बधा दे। नाट्य शास्त्र, नृत्य शास्त्र, नृत्य दी परिभाशा, जिन्नियां बी साढ़ियां डांस फॉर्म्स, एंशियंट डांस फॉर्म्स न, ओह्दे बारे च, ओह्दे बाद लॉर्ड शिव गी तुस लॉर्ड ऑफ डांस क्यों आखदे ओ? किन्ने सवाल, किन्नियां चीजां ऐसियां जेह्ड़ियां कुड़ियें कोला बी जागतें मेरे कोला ज्यादा एह् गल्लां पुच्छियां। तुस गल्ल करदे दक्षिण भारत दी, बंगाल दी, में थुआड़ी गल्ल 100 टका सच मन्नना, लेकिन अपने इद्धर दी, अस अपने फोक गी निं संभाली सके ते शास्त्रीय नृत्य कुत्थै संभाली सकदे अस? साढ़े कोल गिने चुने चुनिंदा गुरु न साढ़े, जेह्ड़ी धरती च जेह्ड़े, अस बड़े खुशकिस्मत आं कि साढ़े कोल ओह् शास्त्रीय नृत्य दे पारंगत गुरु न। लेकिन कदूं पुच्छेआ उʼनेंगी? कदी नहीं पुच्छेआ। सरकार ने कदूं उʼनेंगी, किन्ने साढ़े बड्डे बड्डे साढ़े इवेंट्स होंदे न, कदूं उʼनेंगी बुलाया, कदूं उंʼदियां सेवां लेइयां? क्यों? हक्क ते बनदा ना उंʼदा। फिर एह् गल्ल आई जंदी कि सच्चे, कि जे साढ़ा गुरु दयनीय हालत च ऐ, ते फिर साढ़ा केह् हाल होना? चलो जी, पाश्चात्य नृत्य सिक्खिए ते बाहर चली जाचै। नहीं, इज्जत कमानी ऐ, घर रेहियै कमाओ। इज्जत दी खानी ऐ, घर रेहियै खाओ और कुछ अच्छा करियै दस्सो। शास्त्रीय नृत्य इक देन ऐ, इक वरदान ऐ। तुस बच्चे दे दिमाग च पागे ते बच्चा जरूर सिक्खग। लेकिन और एह् सारा जेह्ड़ा क्रेडिट ऐ ना, जेह्ड़ा श्रेय जिसी तुस समझदे ओ, एह् इक शिक्षक गी जंदा ऐ। शिक्षक बच्चे गी समझाए, बच्चा क्यों नहीं समझेगा? मैं इस चीज दी जिंदी मिसाल हां। मैं अपने बच्चें गी शास्त्रीय नृत्य, फोक नृत्य, ओह्दे बाद बेसिक्स, मतलब जेह्ड़ियां अर्थ कन्नै जुड़ी दी, साढ़ी धरती कन्नै जुड़ी दी जेह्ड़ियां चीजां न ना, मैं उंʼदे कन्नै उʼनेंगी जोड़ेआ और मिगी इस चीज दा बड़ा मान ऐ। मैं उʼनेंगी सिखाने कोला पैह्ले आपूं सिक्खने दी कोशिश करना। ओह्दे कन्नै केह् होआ दा, इक साढ़ी बॉन्डिंग अच्छी बना दी। और मेरे बच्चें हमेशा, जिन्नी बारी भी साढ़ी शास्त्रीय नृत्य दी कोई भी प्रस्तुति होई ऐ, उʼनें बच्चें हमेशा मेरा मान ते मेरा गौरव बधाया ऐ। और इस चीज वास्तै मैं उंʼदा बहुत ज्यादा शुक्रगुजार आं। मैं फिर एह् गल्ल आखना कि एह् सारा जेह्ड़ा कम्म ऐ ना, एह् शिक्षक दा ऐ। तुस बच्चे गी जिʼयां रस्ते पागे ना, बच्चे ने उस्सै रस्ते पेई जाना। कला कोई भी होऐ, लेकिन विदाउट आर्ट प्रमोटर, कला ते कलाकार दा सर्वाइव करना बड़ा मुश्किल कम्म ऐ। जम्मू च जेकर तुस गल्ल पेंटिंग दी करो, थिएटर दी करो, स्कल्पचर दी करो ते क्लासिकल डांस दी करो, आर्ट प्रमोटर, कला दे कदरदानें दी बड़ी कमी ऐ। आई जंदी गल्ल फ्ही सिर्फ कल्चरल अकैडमी पर। तुस केह् समझदे ओ कि कल्चरल अकैडमी जम्मू च उस किस्म दे प्लेटफार्म क्लासिकल डांसरें गी मुहैया करवाई सकदी ऐ जां करवा करदी ऐ कि जेह्ड़े कन्नै क्लासिकल डांसर गी थोड़ी सैटिस्फैक्शन होऐ, ओह्दी आर्ट दी नुमाइश होऐ, लोकें गी पता चलै कि किस किस्म दा टैलेंट जम्मू च क्लासिकल डांस च बी ऐ, जां फ्ही कोई होर बी आर्गेनाइजेशन ऐ जेह्ड़ी कि रेगुलर क्लासिकल डांसिस दी परफार्मेंस जम्मू च करवांदी होऐ। तुंʼदा इस बारे च केह् गलाना ऐ? ते कुसै कोला बी एह् छपेआ निं ऐ कि कल्चरल अकैडमी जेह्ड़ी हालत ऐ ना इसलै, ओह् आपूं बड़ी दयनीय ऐ। उʼनें कुसै गी केह् देना, है ना? बाकी रेही परफार्मेंस दी गल्ल, साढ़े किन्ने गै शास्त्रीय नृत्यक न, मुट्ठी भर, और कुछ नहीं। होर उʼनेंगी बी अभाव च जीना पवा दा। कदी याद कीता उʼनें? नेईं ना याद कीता। होर उप्परों बच्चें गी आखी ओड़ेआ कि भी शास्त्रीय नृत्य नेईं, कुछ खास नहीं ऐ। क्यों नहीं ऐ? उʼनेंगी आखेआ, वेस्टर्न सिक्खो, वेस्टर्न स्टाइल सिक्खो। मैं पुच्छना, राजेश्वर सर, कि किन्ने रियलिटी शो होए जित्थे च बच्चें वेस्टर्न स्टाइल्स कीते? ओह् कुत्थे गे? ऐ हे? एग्जिस्ट कीता? कुद्धर गे? कोई पता नहीं। लेकिन शास्त्रीय नृत्य च जिन्ने निपुणता हासिल कीती ना, ओह् देर सवेर ओह्दा सूर्य उजागर होया। बड़ियां ऑर्गेनाइजेशंस ऐसियां न जेह्ड़ियां चाह्न ते ओह् शास्त्रीय नृत्य गी प्रमोट करी सकदियां न। लेकिन यू नो, मैं इक बड़ी त्रिक्खी गल्ल आख लगां कि भाई भतीजावाद जेह्ड़ा ऐ ना, नहीं तू मेरा सक्का तुई कम्म ते तू मेरा सक्का तुई कम्म, एह् चीज नहीं। गल्ल इत्थै मुकाबले दी नहीं ऐ, बट एटलीस्ट एह् ते दिक्खो ना, जेह्ड़ी साढ़ी विरासत ऐ, जेह्ड़ी साढ़ी धरोहर ऐ, अस उसी ते संजोचे ना। और ओह्दा जेह्ड़ा सारा श्रेय ऐ ना, ओह् कल्चरल अकैडमी गी जाई सकदा ऐ, बशर्ते ओह् इस कम्म च निपुणता लेआए। कुसै बेल्लै कलाकार पैसे दा भुक्खा नहीं होंदा, लेकिन हां, अगर पैसा गलत हत्थ च जा दा ना, उसलै कलाकार सच्चे अपनी हालत गी रोंदा ऐ कि भी इन्ना नाम पाइयै बी अस उत्थे दे उत्थे गै आं कि साढ़ी अपनी जेह्ड़ी कल्चरल अकैडमी ऐ, ओह् निं साढ़े कन्नै, ते बाकी कुʼन्नै साढ़े कन्नै होना? साढ़े जिन्ने बी फेमस कोरियोग्राफर रेह् न, नृत्य प्रशिक्षक जेह्ड़े पिछले हे, उʼनें कदूं याद कीता? कदी नहीं याद कीता। एह् सारा क्रेडिट, एह् सारी जेह्ड़ी हालत ऐ, एह्दी जिम्मेवार कल्चरल अकैडमी। मैं अपनी गल्ल सनां ना, मैं कदी बी कल्चरल अकैडमी च परफार्म करने दी जिद्द नहीं पकड़ी। मैं नटराज नाट्य कुंज कन्नै ड्रामा फेस्टिवल कीते दा ऐ। मैं लीडिंग ऑर्गेनाइजेशंस कन्नै मैं उत्थे परफार्मेंसेस दित्ती दियां न। मैं उत्थे शो होस्ट कीते दे न, शो दी जजमेंट्स कीती दियां न। लेकिन मी पता ऐ कि बिहाइंड द कर्टन्स केह् रियलिटी ऐ कल्चरल अकैडमी दी। मैं दोश कुसै गी नहीं देआ दा, पर इक गल्ल ते ऐ, एटलीस्ट कल्चरल अकैडमी गी अपना बेस ते देओ। पैह्ले कोई टाइम हा ना कि उत्थे मेले लगदे हे, कोई टाइम हा उत्थे नित्त नमें शो होआ दे हे। ओह् टाइम सब निकली गेआ ना। ओह् टाइम दोबारा आना लोचदा। ते तुस मेरे कशा अगर एह् गल्ल पुच्छा दे ओ ना, ते तुंʼदे च बी एह् गल्ल पक्का ऐ कि नेईं यार, सच्चे कल्चरल अकैडमी जेह्ड़ी ऐ, इसलै ओह्दी हालत बी खस्ता ऐ, कि कुछ ऐसा होना चाहिदा ऐ कि कल्चरल अकैडमी आह्ले बी सोचन कि जिन्ने साढ़े बंदे हैन जेह्ड़े बाह्र जाइयै नाम कमा दे न, क्यों निं उʼनेंगी कट्ठा कीता जाए, उंʼदा कट्ठ करो ते फिर दिक्खो, साढ़ी कल्चरल अकैडमी दिन दुगनी ते रात चौगनी तरक्की करी सकदी ऐ। मैं आमतौर पर हर आर्टिस्ट गी इक सवाल जरूर पुच्छना, ओह् साढ़ा सारें दा सांझा सवाल ऐ। क्लासिकल डांस तुस करदे ओ, क्या क्लासिकल डांस च जम्मू च फाइनेंशियल सिक्योरिटी ऐ, जां फ्ही इसगी तुस इक पैशन समझियै सिर्फ शौक तक्कर गै लिमिटेड करदे ओ, ओह्दे कन्नै कन्नै फाइनेंशियली सिक्योर करने आस्तै कोई होर बी कम्म धंधा करना पौंदा ऐ, नौकरी होई, बिजनेस होई गेआ। तुस केह् नौजवानें गी राय देगे ओ कि क्लासिकल डांस जेकर जेह्ड़ा कोई सिक्खना चांह्दा ऐ, उस फील्ड च औना चांह्दा ऐ, ते क्या इसी शौक गै समझियै आवै, जां कि फिर अगर अग्गें जाना ऐ, अपने आप गी प्रोफेशनली एस्टैब्लिश करना ऐ, टॉप लेवल दा, नेशनल लेवल दा, इंटरनेशनल लेवल दा, तां फ्ही उसी केह् करना चाहिदा ऐ? राजेश्वर सर, बड़ा अच्छा तुसें सवाल पुच्छेआ मेरे कोला। वैसे अगर तुस एह् सवाल मेरे कोला 2 साल पैह्ले पुच्छदे ना, ते शायद मेरा जवाब ना होंदा। लेकिन मैं इस मामले च बड़ा खुशकिस्मत रेहा, मी ज़्यादा एह्दे पर ज़्यादा मेह्नत नेईं करनी पेई। कन्नै कन्नै सिखदे गे, मेरा जेह्ड़ा हा, कॉम्पिटिशन्स जिन्ने होंदियां हियां, मेरा अच्छा रिस्पांस रेहा उत्थे, ते मी अच्छे अच्छे स्कूलें च कम्म करने दा मौका मिलेआ। मैं कदी बी फाइनेंशियली क्राइसिस कदी फेस नेईं कीते, मैं सच्चे तुसेंगी आखा दा, क्योंकि मैं कदी बी सिक्खने दी जेह्ड़ी ही ना ललक, ओह् निं छोड़ी। मैं कदी अपने कन्नै कोरियोग्राफर दा हैशटैग कन्नै निं लाया मैं अपने कि भी नेईं जी, मैं इक बड्डा कोरियोग्राफर बनी आं ते मैं हून नेईं सिक्खी सकदा, मैं सिर्फ बच्चें गी सखाई सकदा। ओह्दे कन्नै केह् होआ, मेरी अपनी ग्रोथ जेह्ड़ी ऐ ना, ओह् बी होनी शुरू होई गेई। हून रेही फाइनेंशियल सिक्योरिटी दी गल्ल, ते तुस कोई बी पढ़ाई करगे ना, you are not financially secured until or unless you have a confidence in you that yes, I can। तुस कदी बी अपने आप गी अंडरएस्टिमेट नेईं करी सकदे। थोड़ा स्ट्रगलिंग टाइम जरूर आंदा ऐ, लेकिन ओह् आखदे ना है, अग्ग च तपियै गै सोना कुंदन बनदा। तुस अपने आप गी दिक्खी लो, है ना? ते फाइनेंशियल सिक्योरिटी कोई बड्डी गल्ल नेईं ऐ। तुस अगर सच्ची लगन कन्नै तुसें सिक्खे दा ऐ, थुआढ़े च ओह् जज्बा ऐ, पैशन ऐ, और सब तो बड्डी गल्ल तुंʼदे च काबलियत ऐ, ते फाइनेंशियली क्राइसिस ते कदी होई नेईं सकदे हैन। और बच्चें गी अगर सिखाना ऐ, बच्चें गी एह् चीज ते आखनी ऐ, बड़ा ब्राइट फ्यूचर ऐ एह्दे च, तुस आई जाओ बस इस लाइन च, फिर दिक्खो। और सब तो बड्डा क्रेडिट जेह्ड़ा जंदा ना इसलै, साढ़ी सरकार दा जंदा ऐ। तुसें दिक्खेआ होना, एजुकेशन पालिसी कंप्लीट चेंज होई गेई ऐ। हून शिक्षा दे कन्नै-कन्नै जेह्ड़ियां थुआढ़ियां एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज जेह्ड़ियां न, संगीत होई गेआ, नृत्य होई गेआ, खेलकूद होई गेआ, ओह्दे च बच्चे गी होना बहुत जरूरी ऐ कि पढ़ाई दे कन्नै-कन्नै बच्चा इंʼदे च बी अपना नांऽ रोशन करे। केह् पता कि जेह्ड़ा कोई अगला बच्चा जेह्ड़ा ऐ, ओह् पंडित बिरजू महाराज कोल चली जाए, कोई अगला पंडित लच्छू महाराज जी कोल चली जाए, है ना? किस्मत बदलदे देर ते निं लगदी ऐ ना, ते क्यों ना फिर स्हेई रस्ते पाइयै उंʼदी किस्मत बदलिए। क्लासिकल डांस साढ़ी संस्कृति ऐ, साढ़ी विरासत ऐ, मगर दिक्खने च औंदा ऐ कि वेस्टर्न डांसिस दा अजकल जनरेशन्स उप्पर बड़ा मता प्रभाव ऐ, ते खासकर यंगर जनरेशन दी गल्ल कीती जा तां वेस्टर्न डांसिस, वेस्टर्न सांग्स, वेस्टर्न म्यूजिक उʼनेंगी बड़ा पसंद औंदा ऐ। कोई बी फंक्शन होऐ, कोई बी फेस्टिवल होऐ, कोई बी ओकेजन होऐ, असेंगी वेस्टर्न डांस गै दिक्खने गी थ्होंदा ऐ। लोग इंजॉय करदे न, वेस्टर्न डांस करदे न। तुस केह् समझदे ओ कि शास्त्रीय संगीत गी, शास्त्रीय नृत्य गी पॉपुलर करने आस्तै ऐसा केह् कीता जाना चाहिदा ऐ कि जनरेशन्स च, खासकर यंगर जनरेशन च, उस पास्सै रुझान बधै, लोक अपनी संस्कृति पास्सै मता लगाव रक्खन, लोक शास्त्रीय नृत्य दिक्खना पसंद करन, जित्थै बी परफार्मेंस होऐ, मती तदाद च लोक औन ते उसी खाली फैशन निं समझन कि क्लासिकल डांस दिक्खन जाना इक फैशन ऐ। दिल थमां औन, उसी इंजॉय करन। ऐसा केह् कीता जाना चाहिदा तुंʼदे अपने ख्याल च? तिरुपति महाराज है ना, बालाजी, उंʼदे मंडप च तुसें कदी वेस्टर्न डांस होंदा होआ दिक्खेआ? नेईं ना। हून जेह्ड़ा अग्गें राम दरबार जेह्ड़ा अयोध्या च बना दा, उंʼदे वास्ते स्पैशल इत्थै इक नृत्य मंडप बनेआ ऐ। क्या उत्थै वेस्टर्न होग? नेईं ना। उत्थै साढ़ी जेह्ड़ी अपनी धरोहर ऐ ना, शास्त्रीय नृत्य, ओह् उत्थै परफार्म कीता जाग, उत्थै प्रस्तुतिकरण होग ओह्दा। और अस बड़े खुशकिस्मत आं, पुराने जमाने तो चलदा आ दा, पुराने जमाने तो। इक जमाने दी हवा ऐ, जेह्ड़ा पाश्चात्य नृत्य ते संगीत ऐ, और ओह् हवा बदलदी ऐ। एह् तुस एह् गल्ल समझदे ओ, में तुसें बार-बार एह् गल्ल आखी, में पैह्ले बी एह् गल्ल आखी, सूरज सदियां तो पैह्ले बी सूरज हा ते सूरज हून बी सूरज गै ऐ। पाश्चात्य नृत्य ते पाश्चात्य संगीत इक हवा ऐ, ओह् इक लैह्र निं ऐ। साढ़ा नृत्य, साढ़ी विरासत, साढ़ा धरोहर, साढ़ा शास्त्रीय नृत्य जेह्ड़ा ना, ओह् पूरी दुनिया च इक मिसाल ऐ। लोक, बाह्र दे लोक बी सिक्खन आंदे न हून। जेह्ड़े तुस आखा दे ओ कि पार्टियें च जां फेस्टिवलें च जां कुछ, उत्थै लोक वेस्टर्न परफार्म करदे न, लेकिन ओह् भुल्ली जंदे न। लेकिन जेह्दा शास्त्रीय नृत्य दा प्रस्तुतिकरण होग ना, में तुसेंगी आखना, उस बच्चे गी, उस परफार्मर गी, उस कलाकार गी मंच पर बुलाइयै सम्मानित कीता जंदा ऐ। बच्चें च एह् रग जेह्ड़ी ऐ, एह् असें भरनी ऐ। तुस ज्ञान देओ ना। कुत्थै गेआ साढ़ा ओह् रामायण दा ज्ञान, कुत्थै गेई साढ़ी महाभारत? क्योंकि साढ़ी शिक्षा च गै ओह् चीजां नेईं रेहियां। आधुनिकीकरण करदे-करदे अस जेह्ड़ी स्हेई चीज ही ना, अस भुल्ली गे। ते असेंगी ओह् मुड़ियै करना लोड़चदा कि बच्चें च ओह् चीजां अस भरचै कि हां, साढ़ी धरोहर एह् ऐ, असें एह् सिक्खना। अस चाह्न्ने कि साढ़े बच्चे बी इʼयां करन। अगर कोई बच्चा, सॉरी, इस चीज गी तुस कुसै होर तरीके कन्नै निं लेओ ऐ, कि अगर साढ़ी कुड़ी अगर वेस्टर्न परफार्म करा दी ऐ ना, ते माऊ-बब्ब दी ना अक्खां झुकी जाङन। ओह् बी 10 बंदे दे सामने अगर ओह् परफार्म करा दी ऐ। ते जे उʼऐ कुड़ी शास्त्रीय नृत्य पर अगर कृष्ण वंदना जां कोई छोटा जेहा छंद टुकड़ा करी ओड़ग ना, ते माऊ-बब्ब दी छाती फुल्ली जंदी कि साढ़े बच्चे ने कुछ सिक्खेआ ऐ, ते लोक बी वाई-वाई करदे। एह् सोच ऐ, एह् इक मानसिकता ऐ जेह्ड़ी बदलनी बहुत जरूरी ऐ। मैं पाश्चात्य नृत्य संगीत दे बिल्कुल बी खिलाफ नहीं ऐ, लेकिन अगर कोई चीज मेरी धरोहर गी खराब करा दी ऐ ना, ते मेरा बनदा ऐ कि मैं ओह्दे वास्ते आवाज चुक्कां। अस बाह्रले पास्से दौड़ा दे आं, बाह्रले साढ़े पास्से आ दे न, अस उद्धर दा रिमिक्स सुना दे आं, ओह् साढ़े श्लोक सुना दे न, अस उद्धर दियां, जिʼयां माइकल जैक्सन दी बिबलियोग्राफी सुनने दी कोशिश करा दे आं, पढ़ने दी कोशिश करा दे आं, ओह् साढ़े धर्म ग्रंथ जानने दी कोशिश करा दे न। क्यों? कुछ है ना? साढ़ा नाट्य शास्त्र किन्ना साढ़ा मशहूर ऐ इसलिए बाह्रले देशें च। क्यों? क्योंकि कुछ है ना। और इʼयै चीज जेह्ड़ी ऐ बच्चें च भरनी ऐ। मैं बार-बार एह् गल्ल आखा दा, एह् प्रशिक्षक दा फर्ज ऐ कि बच्चें गी स्हेई राह् पाना। लेकिन जेह्ड़ी एह् इक ओह् बनी गेआ ना कि भी, "नहीं जी, तुस एह् फॉर्म, एह् स्टाइल सिखगे, तुसें एह् मिलग, तुस ओह् स्टाइल सिखगे, तुसें एह् मिलग", नेईं। ओह् होई गेआ इक, इन्ने इंस्टीट्यूशन बनी गे बच्चें गी, "हां जी, तुंʼदा इक डांस शो ऐ, तुस 2000 रपेऽ एंट्री देओ, तुस 4000 रपेऽ एंट्री देओ, 5।" भाई, क्यों? अगर बच्चे च गुण ऐ, ते क्यों नहीं बच्चा करेगा परफॉर्म? क्यों नहीं बच्चा करी सकदा परफॉर्म? ते पैसे लेइयै क्यों करना? बच्चें गी एह् चीजां सिखागे ते बच्चा अपने आप अग्गें बधी जाग। उसी कुसै पौड़ी दी जरूरत नहीं पौनी ऐ, सिर्फ उसी चाहिदा हौसला ते स्हेई मार्गदर्शन। तुस केई बʼरें थमां क्लासिकल डांस करा करदे ओ, क्लासिकल डांस सिखा करदे ओ, तुंʼदी नौजवान तबके गी केह् राऽ ऐ कि नौजवानें गी, जागतें गी बी, कुड़ियें गी ते आना गै चाहिदा ऐ, जागतें गी बी क्लासिकल डांस सिक्खना चाहिदा ऐ ते क्लासिकल डांस च अपना इक मुकाम बनाने आस्तै पूरी डेडिकेशन दस्सनी चाहिदी ऐ, इक पैशन होना चाहिदा ऐ आर्टिस्ट च। इस बारे च तुंʼदे अपने केह् विचार न? राजेश्वर सर, तुसें बड़ा अच्छा सवाल पुच्छेआ। कुड़ियां केह् ते जागत केह्, शास्त्रीय नृत्य सारें गी प्रभावित करदा ऐ, बशर्ते कोई प्रभावित करने आह्ला होए। तुस बच्चें गी उस तरीके कन्नै नृत्य दा ज्ञान देओ कि बच्चा आपूं गै आखे, "नेईं, मैं शास्त्रीय नृत्य सिक्खना ऐ।" और मैं इस मामले च बड़ा खुशकिस्मत आं कि जित्थै मैं बच्चें गी सिखा दा आं जां सिखाया ऐ, उत्थै कुड़ियां केह्, जागत सब तों अग्गें रेह्। उʼनें हमेशा शास्त्रीय नृत्य गी इक पूजा दे तौर पर सिक्खेआ। भूमि प्रणाम तों लेइयै दंडवत करना और जिन्नियां बी बारीकियां न ना, जिन्नी उʼनें सिक्खने दी कोशिश कीती ना, कुड़ियां खैर थोड़ियां इस मामले च पिच्छे रेहियां। और मैं उʼनेंगी एह् गल्ल आखी कि डांस फॉर्म, जेह्ड़ियां नृत्य शैलियां, जेह्ड़ी साढ़ी प्राचीन नृत्य शैली जेह्ड़ी साढ़ियां न ना, ओह्दे च तुसें अगर सिक्खे दा ना, तुस जिंदगी च कदी घाटा नहीं खा लगे। क्योंकि जिन्ने शास्त्रीय नृत्य तन मन कन्नै सिक्खी लेआ ना, कोई बी डांस स्टाइल या डांस फॉर्म करना ओह्दे वास्ते कदी बी मुश्किल नहीं होई सकदा। और जित्थे रेही इसदे अग्गें फ्यूचर दी गल्ल, बड़ा ब्राइट फ्यूचर ऐ, बहुत ज्यादा ब्राइट फ्यूचर ऐ, क्योंकि हून ते सरकार बी जेह्ड़ी ऐ, जेह्ड़ियां उʼनें नमियां शिक्षा प्रणालियां शुरू कीतियां न, ओह्दे च ते नृत्य ते गायन ते दूजियां जेह्ड़ियां एक्टिविटियां न, उंʼदे च ज्यादा जोर देआ दे न। ते शास्त्रीय नृत्य ते हून बस चढ़दी कला बिच ऐ। तुंʼदा बी बहुत-बहुत शुक्रिया, राजेश्वर सर। तुसें मिगी एह् मौका दित्ता अज्ज अपने इस कार्यक्रम च आने दा, और मैं दुआ करगा कि तुंʼदा एह् कार्यक्रम जेह्ड़ा ऐ, इʼयां गै सफलता दियां पौड़ियां चढ़दा रʼवै ते लोकें गी मौका मिले कि लोक एह् सुनन ते जिन्ने बी लोक जेह्ड़े एह्दे कन्नै जुड़ा दे न, जेह्ड़े, ओह् बी अपनी यात्रा तुंʼदे कन्नै सांझियां करन, ताकि दूए लोक बी जेह्ड़े न, उंʼदे कोला सिक्खन। त्रिक्खे सोआल दा अज्जै दा प्रोग्राम खत्म करने दी हून देओ इजाजत। अगले अंक च तुंʼदी मलाटी करवागे कुसै होर नामी ग्रामी शख्सियत कन्नै। तां तकर नमस्कार।